Tüfachi 21 konchi febrero, kom trawüayiñ newentuael taiñ mapudungun. Chuy taiñ mapudungun. Pu peñi, pu lamngen, los invito a participar de la marcha para el día 21 de febrero para la oficialización del mapudungun acá en Temuco. Invito a todos los niños a marchar el 21 de febrero. Invito a todos a marchar el 21 de febrero por la oficialización del mapudungun. Küpange pu peñi pu lamngen, feyentuaiñ taiñ kewün mo, mapunche kewün, ñaküme kewün. Los jóvenes mapuches y no mapuches a apoyar la marcha del 21 de febrero. Weychaleiñ pu lamngen este 21 de febrero, petu mongeleiñ taiñ mapudungun. Küpaymün pu lamngen, weychaiñ taiñ mapudungun mew, newentuleiñ, wenuntuaiñ taiñ mapudungun. Marichiwew. Todos a marchar el 21 de febrero. Feley may kom pu che, eymün allkülelu ta tüfachi chillkatuwe ta koneltulafun tamün rakiduam mu, fey ta feychi antü 21 konchi febrero küyen, fey ta mongepe taiñ mapudungun piaiñ, feymew fey ta kellumupayaiñ eymün piwkeyenelu tamün mapuchengen, fey ta femngechi mu ta ka wiño newenmafiñ taiñ kewün, fewla ta awüngeli tati taiñ kewün, re wingkadungun ta mülewi ta fewla, fey mu fey taiñ newenmafiel taiñ mapudungun, fey mu fey ta kellumupayaiñ feychi antü pu peñi pu lamngen eymün allkütunielu ta feytifachi dungu, ka femngechi pelontukunieafimün ka rakiduamtukuniaymün feychi antü kellumupayaiñ kom pu che pewmangen tañi newenmatuafiel taiñ mapu kewün. Felepe kom pu peñi pu lamngen.